ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သရၣ်မုၣ်, တနံၤညါအံၤ လါ December ထီၣ် 12 သီနီၤ 2024 နံၣ်န့ၣ် ထံၣ်သးယဝဲကညီတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တနံၤညါအံၤကတဲဘၣ်တၢ်ကစီၣ် ကိၢ်တီအိၣ်တထံၣ်နီၤ လၢပဝဲဒၣ်သုးက့ 5 နီၤ မုၢ်တြီၢ်ကီၢ်ရ့ၣ်အပူၤ ဖဲတၢ်လဲၤထီၣ်ရှဲလဲၣ်မၤပျီဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအသုးကလၢၤလၢ တီသိလိမ့ၢ်နီၤ ဖဲမဟါတနံၤလါ December 11 သီနံၤန့ၣ် တၢ်ထီၣ်ရှဲလဲၣ်မၤပျီန့ၢ်က့ၤဝဲခဲလၢာ်နီၤ ပာ်လီၤဝဲတၢ်ကစီၣ်အလၢပှဲၤနီၤ. ဒီးတၢ်လဲၤထီၣ်ရှဲလဲၣ်မၤပျီဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ် သံဝဲဒၣ် 16 ဂၤနီၤ ဒီးတၢ်ဘၣ်ဒိဒံးဝဲဒၣ်သုးရ့ၣ်ခိၣ်ခံတဂၤ နးနးကလဲာ်နီၤ. တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲနီၤ ပဝဲဒၣ်ကညီတၢ်ကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢသုးက့နီၣ်ဂံၢ် 5 လီၢ်ကဝီၤပူၤနီၤ ဖဲမုၢ်တြီၢ်ကီၢ်ရ့ၣ်နီၤ ဒွဲၣ်လိၤကီၢ်ဆၣ်ဖဲကစၢၢ်သၢဖျၢၣ်ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအတီသိလိစခါနီၤ ဖဲမဟါတနံၤလါ December 11 သီနံၤန့ၣ် တၢ်ထီၣ်ရှဲလဲၣ်မၤပျီန့ၢ်က့ၤဝဲခဲလၢာ်ဒီး ဖဲမုၢ်ဆါခီဆၢကတီၢ်န့ၣ် ရှဲလဲၣ်မၤပျီလီၤ ပဝဲဒၣ် KNL သုးခိၣ်ဒိၣ်တဂၤ စံးဝဲအသိးသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်နုာ်လီၤရှဲလဲၣ်မၤပျီဝဲဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤသုးကလၢၤဖဲမဟါတနံၤန့ၣ်နီၤ သ့န့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်စုကဝဲၤအိၣ်ဝဲအါဂီၢ်နီၤ. အါဂီၢ်န့ၣ် ကျိဖးဒိၣ်န့ၣ် 81 အဝဲဒၣ် 60 မမ သ့ၣ်န့ၣ် ကအိၣ်လၢအခိၣ်လၢဆံညါနီၤ. လၢကျိချံပာ်သးန့ၣ် အနီၣ်ဂံၢ်ဒီး ခီပညီကွဲးလီၤပာ်ဖျါဘၣ်နီၤ ပာ်လီၤလၢအဂီၢ် ဒီးတၢ်သ့ဝဲဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအသုးကလၢၤန့ၣ် တၢ်သံဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအသံအကၠိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် 16 ဂၤနီၤ ဒီးအသုးရ့ၣ်ခိၣ်ခံတဂၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲလၢတၢ်ဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်နးနးကလဲာ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲန့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်လဲၤနုာ်လီၤရှဲလဲၣ်မၤပျီဝဲဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအသုးကလၢၤဖဲမဟါတနံၤန့ၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် က့ၤလီၤကဒါဝဲလၢကတၢၢ်တံၢ်တကပၤန့ၣ် အခိၣ်ကတိၤလိၤလၢကတၢၢ်တံၢ်တကပၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပဝဲဒၣ် KNL ကညီတၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးက့နီၣ်ဂံၢ် 5 တကပၤဒီး အသုးပာ်ဖှိၣ်လၢ PDF သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ ကလူၤအိၣ်ခိးအခိၣ်မနီၤ လၢလူၤအိၣ်ခိးလၢရှဲလဲၣ်မၤပျီဝဲဒၣ်ကဝီၤတံၢ်ဃာ်အကၢ်န့ၣ်အသိးန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် က့ၤလီၤဝဲတတုၤလၢဝဲဒၣ် ကတၢၢ်တံၢ်ဒံးဘၣ်နီၤ. တၢ်ဘၣ်စၢၤအီၤဒုး သၣ်ဒုးကဲထီၣ်ဒုးတအိၣ်ဒံးဘၣ်လၢ အပူၤတ့ၢ်ဝဲန့ၣ် ပှၤထီၣ်ရှဲလဲၣ်မၤပျီဖိန့ၣ် အတၢ်သံဒီဒူၣ်ဒီထၢ ပာ်လီၤတဘျီလံနီၤ တၢ်ဖဲမဟါန့ၣ် ရှဲလဲၣ်မၤပျီန့ၢ်က့ၤဝဲလၢကၠီလံနီၤ. ဒီးတၢ်လဲၤထီၣ်စးထီၣ်ဒုးရှဲလဲၣ်မၤပျီဝဲဒၣ်သုးမီၤစိရိၤအကစၢၢ်သၢဖျၢၣ်သုးကလၢၤန့ၣ် စးထီၣ်လၢလါ December 4 သီမနီၤ. 4 သီ တနံၤညါအံၤ 12 သီ, 11 သီမနီၤ, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, တၢ်ဘၣ်လဲၤထီၣ်ဒုးအီၤဘျီန့ၣ် တံာ်တာ်ဝဲဒၣ် 7 သီညါက့ၤနီၤ တနွံအဃုသီ တၢ်ထီၣ်ပှၤလဲၤထီၣ်ခးန့ၣ် ပှၤထီၣ်န့ၣ်န့ၣ်တဘျီဃီန့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ သုးကလၢၤကိးမုၢ်နံၤ တၢ်တရှဲလဲၣ်မၤပျီဒံးဘၣ်ကန့ၣ်တၢ်လီၤနီၤ. ရှဲလဲၣ်မၤပျီဖဲမဟါတနံၤမနီၤ လၢပှၤလဲၤထီၣ်ခးထံၣ်ကီးန့ၣ် သုးမီၤစိရိၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ကၠံဒၣ်ရဲၣ်တဘျီဃီလဲၣ်နီၤ ဒီး အသုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢအသံတဖုသံလၢတသံဘၣ်တဖုဒီးကၠံဒၣ်ရဲၣ်လီၤ. အဖဲမဟါန့ၣ်လါ December 10 သီခီန့ၣ် တၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤနုာ်လီၤရှဲလဲၣ်မၤပျီဝဲလီၤ န့ၢ်ဝဲခဲလၢာ်လံမနီၤ. ဖဲမဟါန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲတၢ်ကစီၣ်လၢအမုာ်လီၤနီၤ. အဝဲန့ၣ် တၢ်ဒုးကစီၣ်လၢအဂၤန့ၣ် တထံၣ်ဘၣ်ဘၣ်နီၤ. ထံၣ်ဘၣ်က့ၤလၢ ပဝဲဒၣ်သုးက့ 5 ဒ်သိးသုးမီၤစိရိၤ အသုးကလၢၤတဖျၢၣ်န့ၣ် တၢ်ထီၣ်ရှဲလဲၣ်မၤပျီတၢ်လဲၤသ့န့ၢ်ဝဲတၢ်စုကဝဲၤဒီးပာ်ဖျါက့ၤဝဲနီၤ အတၢ်မၤနီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဒီးပာ်ဖျါဒံးဘၣ်နီၤ. ဒီးပဝဲဒၣ်လၢသုး ကီၢ်သူလ့ၤပၢပြးလီၢ်ကဝီၤဃီန့ၣ် တၢ်ဒုးကစီၣ်လၢအဂၤတထံၣ်ဘၣ်ဒံးဘၣ်နီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ထံၣ်ဘၣ်မ့ၢ်တမုာ်လၢပၢၢ်ထီၣ်နီၤ လၢတီအူတပၤနီၤ တီအူကဘီယူၤပျီန့ၣ် တၢ်လဲၤခးဒီး missile ဒိလံနီၤ. ဒီးတကယၤနွံမံၤမၤလၢလံ အိၣ်န့ၣ်တခါဒံး တလီၤမ့မ့ၢ်လၢ ကတဲပၠီလၢရခၢၣ်ကီၢ်စဲၣ်အတၢ်ကစီၣ်တစဲးနီၤ ရခၢၣ်ကီၢ်စဲၣ်န့ၣ်ခါန့ၣ် ဖဲနကခ 5 န့ၣ် သ့န့ၢ်ဝဲန့ၣ်လဲၤစီလံမ့ၢ်နီၤ တၢ်စးထီၣ်ကန့ၢ်နီၤ အဝဲဒၣ်ကွးနီၤ ကွးအဝ့ၢ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် အါမးနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢကခ့ၣ်ဃီန့ၣ် ကခ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်လံနီၤ. ကခ့ၣ်န့ၣ် ဗန်းမော်ဝ့ၢ်န့ၣ် သ့ဝဲန့ၣ်လံဘၣ်ဒီးနီၤ. ဘၣ်လဲၣ်ဝဲဒၣ် ဗန်းမော်ဝ့ၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကခ့ၣ်ကီၢ်စဲၣ်အဝ့ၢ်ခိၣ်ခံဖျၢၣ်တဖျၢၣ်နီၤ ဒုတိယမြို့ဒီး ထီၣ်သ့န့ၢ်ဝဲလၢကခ့ၣ်ဃီန့ၣ် မ့မ့ၢ်ရခၢၣ်ဃီန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်ဝဲကွးနီၤ ဖဲထီၣ်သ့ဝဲဘၣ်ဖၢမုၢ်န့ၣ် ကွးဒီးအဝဲဒၣ် အါမးနီၤ. မ့ၢ်လၢ နကခ 5 ဃီဒီး ရှဲလဲၣ်မၤပျီန့ၢ်ကၠီလံမ့ၢ်နီၤ. ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤလၢအဖီၣ်သမူန့ၢ်ဝဲန့ၣ် ပၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်ဒီး တဲအသုးခိၣ်ဒိၣ် သူရိန်ထွန်း မ့မ့ၢ်လၢအဝဲဒၣ်အတိုင်းမှူးန့ၣ် အစံၣ်ထီၣ်ကွံာ်န့ၣ်လီၤ ဒ်သိးတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါအသိးန့ၣ် တၢ်ဒုးစဲးကဲထီၣ်န့ၣ် သုးရ့ၣ်ထိသ့ၣ်န့ၣ် အဝဲ sorry တမ့ၢ်ဝဲလၢအတိုင်းမှူးနီၤ, တိုင်းမှူး ဒုတိုင်းမှူးနီၤ, လၢအဝဲဒၣ်သုးတရူးခိၣ်ဒီးသုးတရူးခိၣ်ခံ အဝဲသ့ၣ်ဒိးထီၣ်ကဘီယူၤ helicopter န့ၣ် က့ၤဒၣ်ရဲၣ်လၢစ့ၣ်တွ့ၤတဘျီဃီလီၤနီၤ. အိၣ်ထီၣ်က့ၤဖဲန့ၣ် ပၣ်ဃုာ်ဝဲလၢ သုးရ့ၣ်ထိန့ၣ် ကဲဝဲဒုးယၤရဲၣ်နီၤ, ဗျူဟာမှူးဘၣ်နီၤ, ဒါစခန်းမှူးဘၣ်နီၤ, မ့ၢ်လၢဝဲဒၣ်လီၢ်ကဝီၤဖဲန့ၣ် ဟံးမူဒါဒိၣ်ကတၢၢ်ယမနီၤ. ဒီးစံၣ်ဖျိးထီၣ်ဝဲက့ၤ စံၣ်ဖျိးဝဲစ့ၢ်န့ၣ် ရခၢၣ်သုးမုၢ်ဒိၣ်လူၤကဝီၤတံၢ်ဃာ် ဘျီန့ၣ် ဖီၣ်ဃုာ်ဝဲချုးကၠီမးနီၤ. တၢ်န့ၣ်ဃီန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်သူဝဲလၢထံကျိနၤ, သူဝဲထံကျိန့ၣ် ပှၤလၢအိၣ်ခိးလၢထံကျိပူၤန့ၣ် ကဘီထံမ့ၢ်ဟဲက့ၤလီၤန့ၣ် နလူၤတရိၤအီၤ နကဝီၤတံၢ်အီၤနံၣ်ကဲဃဲလီၤနီၤ. ဒီးလၢအသံခီန့ၣ် ဖဲပာ်ဖျါမၤန့ၣ်ဒီး တဲပၠးဝဲလံာ်သံဝဲဒၣ် နီၢ်ကဒီးနီၤ ပာ်ဖျါ 450 ဘျဲၣ်နီၤ. အန့ၣ် လၢပှၤမၤနီၣ်မၤဃါဝဲသ့ၣ်တဖၣ်မးနီၤ, ပှၤထံၣ်ဝဲကၠိဒီးသံအသံသ့ၣ်တဖၣ် မၤနီၣ်မၤဃါဝဲတတီၤဘၣ်တတီၤ တတီၤဘၣ်တတီၤန့ၣ်ဒီး ပှၤထံၣ်ဝဲကၠိန့ၣ် အဂၤ 450 နီၤ. အအံၤန့ၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ဖးဖျဲးညါန့ၣ် သုပှၤပဲာ်ထံနီၤဖးန့ၣ် အဝဲကိးဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ်နီၤ, ပှၤဘၣ်န့ၣ်နုာ်လီၤဒုးန့ၣ် ဘၣ်လီၤနုာ်လီၤလၢ အတၢ်ယၤလဲၣ်လၢတၢ်ပူၤန့ၣ်တဒၣ် လိုဏ်ခေါင်းမးနီၤ, လိုဏ်ဂူ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အပံးတံၢ်ဃာ်ခံဒီး လိုဏ်ဂူကကနၤနီၤ. ဒီးအဝဲဒၣ်ရခၢၣ်သုးမနုၤသ့ၣ်တဖၣ်လဲၤနုာ်လီၤဒုးဝဲန့ၣ် မ့ၢ်အတဲဒုးဝဲဒၣ်တနံၤန့ၣ် လဲၤတစဲး တနံၤ အတၢ်တံာ်တာ်ဝဲဒၣ် 55 သီမးနီၤ. နုာ်လိုဏ်ဂူန့ၣ် ဝဲနုာ်လီၤတၢ်ကိၢ်ပူၤန့ၣ် ရှဲလဲၣ်မၤပျီလၢဝံၤဖဲအပူၤကွံာ်မးနီၤ. န့ၣ်သ့န့ၢ်ဝဲဒၣ် နခခ 5 နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအိၣ်ထီၣ်ဒံးဝဲလၢ ယပခလၢ အရှေ့ပိုင်း နောက်ပိုင်း နပခနီၤ, နပခအီၤန့ၣ် အတၢ်တန့ၢ်ဒံးဘၣ်မးနီၤ. တၢ်အိၣ်ထီၣ်က့ၤလီၤတကွဲးဖိလီၤတဒၣ်, တကွဲးဖိန့ၣ် နဲဆိ ဘောလုံး ground တဖျၢၣ်လီၤတဒၣ်. လၢခီပညီန့ၣ် ပှၤသ့န့ၢ်ကၠီလၢမး, နာ်က့တယံာ်လၢၤဘၣ်ဒီး ရှဲလဲၣ်မၤပျီန့ၢ်လၢာ်လီၤနီၤ, လၢရခၢၣ်တပၤ. တၢ်ကစီၣ်တၢ်ဒုးကစီၣ်န့ၣ် လၢယိၤဒိၣ်ကလံၤစိးတပၤနာ်က့န့ၣ် ပှၤ TNLA သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အသုးန့ၣ် ဟဲသုးဘူးလိာ်သးလၢ ပြင်ဦးလွင် န့ၣ်လီၤ. ဒီးတောင်ခမ်း နောင်ချို တၢ်ကျါန့ၣ် ဟဲဆၢလၢာ်လံမးနီၤ, ဟဲလီၤကတုၤလီၤလၢ ပြင်ဦးလွင် နီၤ. တယံာ်ဘၣ်န့ၣ် ကနုာ်လီၤလၢ ပြင်ဦးလွင် ဒံးက့နီၤ. ဒီးလၢ မန္တလေး လီၢ်ကဝီၤနာ်က့န့ၣ် PDF ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထီၣ်သ့န့ၢ်လီၤတၢ်လီၢ်တဘျုးတီၤလံနီၤ, တၢ်မၤတလ့ဝ့ၢ်ပူၤဒီးတုၤလီၤဒံးဘၣ်နီၤ. တယံာ်လၢၤဘၣ်န့ၣ် တၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤကရှဲလဲၣ်မၤပျီဝဲကန့ၢ်လီၤနီၤ. အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဒဲရခၢၣ်ကဆ့ၣ်နီၤ, ဆီတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ကဆီနာ်က့န့ၣ် အဝဲသ့န့ၢ်ဝဲဒၣ်သုးမီၤစိရိၤသုးကလၢၤညါ, တၢ်မၤလၢမ့ၢ်သ့ၣ်တဲပူၤန့ၣ် သ့န့ၢ်ဝ့ၢ်ဟီဒုး တၢ်တအိၣ်ဒံးက့ဘၣ်နီၤ. ဒီးလၢ ကရ့ၣ်နံၤကီၢ်စဲၣ်တပၤနာ်က့န့ၣ် တၢ်ဒုးကစီၣ်အိၣ်ဒၣ်နီၤ. ဖဲမဟါတနံၤန့ၣ် လၢကရ့ၣ်နံၤကီၢ်ဖဲလွဲၢ်ကီၢ်ဝ့ၢ်ချၢဃံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤဟံးန့ၢ်တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တိသဂၢၢ်သးဒီးကရ့ၣ်သုးမုၢ်ဒိၣ်သၢန့ၣ် တၢ်ဒုးကဲတၢ်အိၣ်က့နီၤ. ဒီးဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ် တၢ်သံတၢ်ဆါအိၣ်နီၤ, သံတဘျုးဂၤဒီးနီၤ, တၢ်သံယဲၢ်ဂၤဘၣ်ဒိတဘျုးဂၤ တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်ဟီနီၤ. အန့ၣ်မ့ၢ်လၢကရ့ၣ်ကီၢ်စဲၣ်နီၤ, တၢ်ဒုးကစီၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဝးတရံးမးနီၤ. လၢပဝဲဒၣ်ကညီကီၢ်စဲၣ်စတဲန့ၣ် တထံၣ်နီတပူၤဒံးဘၣ်, ထံၣ်ဝဲလၢတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါက့ၤဝဲလၢသုးက့ 5 လီၢ်ကဝီၤနီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်လီၤဆီန့ၣ် စိတ်ဝင်စား တခါဒံးနီၤ, ဘၣ်ဃးလၢ BGF ဒိၣ်စိဝဲဒၣ်လီၢ်ကဝီၤဖဲခီတီၢ်ပူၤန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် ကထၢဝဲသုးမးတဒၣ်, ကထၢဝဲသုးပှၤလၢကဲသုးသ့လၢ ဒ်သိးလၢဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤပာ်လီၤတၢ်သိၣ်တၢ်သီနၤယါနီၤ. ပှၤ 18 နံၣ်တုၤလၢ 35 နံၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ကမၤလၢပှၤသးစၢ်ဖိလီၤ, မ့ၢ်တုၤ 35 နံၣ်ဒံး ပှၤလၢအဖိအမါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကပၣ်ဃုာ်တဘျုးဂၤ. အန့ၣ် BGF တၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်ဖဲန့ၣ်တခါ, ကထၢဝဲသုးဖဲခီတီၢ်ပူၤတီတီလီၤနီၤ. မ့တမ့ၢ်ထၢဝဲသုးလီၤန့ၣ် ကဟံးန့ၢ်ဝဲတၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢလၢခီတီၢ်ပူၤအဂီၢ်န့ၣ် တဲတဘၣ်ဘၣ်နီၤ. တၢ် BGF ဃီန့ၣ်ဒိၣ်စိဝဲယမး ပၢပြးဝဲမးနီၤ, ဖဲခီတီၢ်ပူၤလီၢ်ကဝီၤနာ်က့န့ၣ်. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဖဲန့ၣ်တခါလၢကညီကီၢ်စဲၣ်ပၤနီၤ, ဒီးတၢ်ကစီၣ်လၢအဂၤန့ၣ် စိတ်ဝင်စား တအိၣ်နီတပူၤဒံးဘၣ်နီၤ. ဝဲဒၣ်ကညီကီၢ်စဲၣ်တပၤန့ၣ်, ဒီးတၢ်ကစီၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် တနံၤညါအိၣ်ပှဲၤလီၤနီၤ. စံးဘျုးဘၣ်မိၢ်သရၣ်မၤလၢကွၢ်ယတၢ်ကစီၣ်အံၤ, အိၣ်ဆူၣ်လၢာ်ကီမၤန့ၢ်အီၤကဲပဒုၣ်ပဒါကိးဂၤဒဲးတက့ၢ်. တၢ်ဘျုးလီၤ, တၢ်ဘျုး.